Јакшылар, амыралта кӱнде бистиҥ ооду десе спортом заниматься эдип јадырыс, велосипедтӱ. Вот. Мындый каска мениҥ бажымда. И кӧрӧр, бу сууныҥ јарады болор бу. И бу мында десе кар јок. Бистиҥ региондо, не, мен јаткан региондо кар совсем јок не. Бир эмеш ле кар тӱжеле, кайыл калтыр не. Вот. Оноҥ база незе солун не. Эртен традиция, је, тыҥ ла соок болзо, минус 3, минус 10 градус не максимум не. Но коркушту бийик влажность, как Владивостокто не. Кем Кӱнчыгышта болгон, ол јер не, Хабаровскта. Ондо коркушту бийик влажность, как бир неге тӱҥей не, Тихоокеанский побережьеге тӱҥей не. И вот бу мындый суу кӧрӧр. Бу мында десе, бу јараттыҥ суузында не, агаштар десе мынай аҥтарылып калган болгон не, недеҥ не, сууныҥ ичинеҥ, и мыны десе лесниктер ӱзе мынай арчып кескен не, бу агаштарды кӧрзӧр, ары колында не. Вот. Туку колында ещё база бир агаш арткан, будактарлу, ондый солун јер болор. Вот. И мындый арай не, тыш, амыр, не, ары-бери ондый табыш јок не. Иштен јаткан машиналардыҥ, тракторлордыҥ. Ӱзе улус эмди Јаҥы јыл сакып јаткан неме эди. Вот ондый погода, туман, јаан туман тӱшкел јат. Как неде не, Лондонныҥ јанында ондый не бар не, административный округ Эссекс деп турар не. Вот ондо десе мындый койу туман тӱшкел турар не. Туку колында кӧрӧр не. Ол кукурузаныҥ саптары арткан не, ондо бир болчок, анда велосипедист салып туру не, бистиҥ ооду чылап кожо не. Ондый койу туман болор. Јакшы јӱрӱгер, Австрийский Алтайскка подписываться эдигер. Мен бу мындый, кстати, очки садып алгам, јап-јаҥы. Вот, защитный. Кӧстӧҥ десе чымылдар, всякий тобрак, кичинек коок, ондый кумактыҥ частицалары великтӱ маҥтатса тӱшпезин деп не. Вот бу мындый погода бисте. Је, ӱзе улус Австрияда эмди десе кар сакып јаткан не. Вот. Чындап не, мен Јаҥы јылдаҥ ала где-то 10 январьга јетире база отпускка јӱрерим. Интернет јок јер болор не, билбей турум, ондо гана связька чыгарым. Видео гана эдерим, ол эмезе Телеграмда, Инстаграмда посттор публиковать эдерге не. Нениҥ учун десе, кезик јерлер, бӱтпезеер не, мында Австрияда интернет соединение вообще јок не. Нениҥ учун десе, вот ондо је 10 кӱн байла, эгер Россияда база 10, 11 бе, январьга јетире, уже канча, болбос 4 јыл бол калган. Јаҥдарды кижи билбес не, и ондо канча кӱнге амыралта берип турар не. Је, јакшы јӱрӱгер, Австрийский Алтайскка подписываться эдигер. Јаныс барды мынай ӱредер.